Ku ina. Silence in court. Kuta i yeme, mwa kona ku ina. Silence in court. Ki musihali hape ko mu lu buhela kaufela, mi lwa mi amuhela fa mazimumwangala a Bulozi ao lu ikumusa ka yona. Mu si libale kuli lu patalaza ku zwelela mwa tolopo ya Mongu ona mo mwa Bulozi, mi ye ki tukiso ya Kuta ya fa Moya, mi mu lu buha hande-nde-nde fa Topstar fa mpwito ya 120 mwa libaka ze swana sina Lusaka, Chongwe, Rufunsa, Chilanga, Mongu, Limulunga, Kalabo, Nalolo, mane ni libaka ze zi mabapa. Mu sa lu buha cwalo ni fa likepe la luna la Bulozi TV, ili fa Facebook, mane hamoho cwalo ni fa YouTube channel, mane hamoho cwalo ni fa TikTok. Sina lu bulezi kuli ye ki tukiso ya Kuta ya fa Moya, mi mufitisi ni muongaongi wa tukiso ye ki na Nathan Akufuna Wamundila. Mi sina mo ku belanga, a ni bangi ni nosi, kono ni banga ni bashemi bao ba lu tusanga ku ikambota fa mañolo a mu ñolelanga kwanu. Mi ka nako ya cwale, mwendi ni ba lumeleze ku ba amuhela. Shangwe ki musihali, lu kaye ni mina ima bo ma Kakanda shangwe. Lu itumezi hahulu ha lu tilo kopana hape, Nyambe Ngula u tilo lu beya hamoho, cwale lwa itumela. Lu mi lakaleza bunde. Shangwe. Mi ni inzi hape ni bo Ndate Lutangu, ki musihali, lu ba amuhezi. Shangwe bo ndate. Eni sha. Bati lwa itumela hahulu ha lu tilo kopana kacenu le la bu 5. Mi lu itumela ni ku bona ba ba lu hupula ku lu ñolela mañolo. Ka mukwa o cwalo lu ka tonanga ni mina ona cwana, lu itumezi shangwe. Ki buitumelo. Ni mina ko mu lu buhela kaufela, mu ka fiwa kolo ya ku fitisa maikuto kapa lipuzo fa progilamu ya kacenu, ili ka ku lu lizeza fa nombolo ya 0773738114, 0773738114. Na mu hupule kuli ki tukiso ye ezahala ka nako ya cwale, inzi live, mi kona nako ona ye ya ku liza. A mu lu bona cwana Labutanu ni Labutanu kapa Labu 5 ni Labu 5 ka 14:45 hours, kona fo lu tisezanga tukiso ye ya Kuta ya fa Moya. Mi ka ku sa sinya nako, lu kenelele fela mwa butungi bwa tukiso ya luna, mi liñolo la pili li zwelela ku bo Ndate Mutongoki kwa Limulunga, mi ba ñola sina cwana: Ba cwani manduna ni bo muñoli fa Kuta ya fa Moya? Ni na ni pilaelo, mi pilaelo ya ka ki ye, bakuluna, lu nyalani mwa silimo sa 2017. Butata bo ni fumana ki kuli, bakuluna ba lati ku yanga kwa masimu, mi ha ni bulela kwateni, ba li, haiba wa lata, u nyale musali yo muñwi. Mu ni tuse, ni ka eza cwani mwa butata bo? Ki na Ndate Mutongoki kwa Limulunga. Ba ku bona ba lati ku ya kwa masimu. Ha ba bulela kwateni, ba li, ah, mwa kona ku bata u sili musali. Bo Ndate Lutangu. Ba ba ka to yanga kwa masimu. Ati lwa itumela shangwe. Eni sha. Eni sha. Bo Ndate Mutongoki, balamu bao, mu si ke mwa itulela. Mu ba ise kwa bahulwani ba bona, bo malume a bo, bo kuku a bona, mu yo ambola taba ye, kuli bakuluna ha ba lati ku lima. Ona batu ba be ni bulezi fa ba, ba ka mi tusa hande hahulu, ba ka yo ba eleza. Haiba bao kaufela ha ba yo, peto ku i fitisa fela kwa bashemi. Bashemi ba ka ba eleza. Ha ku na ya sa swaneli ku lima. Ku ipa kuli na ni swaneli ku ya mwa simu kacenu le ha lu bulela cwana. Ha ku tokwahali. Bali bo president ki bale ba lima, lu boni masaka a bona. Lu a boni fo ba beile. Ne lu kile lwa bona fa TV. Hao, cwale, mi bona ba palela cwañi? Taba fela ba ba ise ku bona bao be lu bulela fa, ba yo ba eleza. Ba ka lima. Lu itumezi. Lu itumezi shangwe. Eni sha. Lu itumezi shangwe. Basali, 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 mu tisa matata-tata a fapana-fapana mwa mandu a mina. Ndu ku konda ki musali. Ndu ku sinyeha ki musali. Mwa lifasi mo, mbali ne ba twana twana to mu pepile to, haiba nji ku na ni muhuma twa limanga mane mwa tu bona twa lima. Kono mane, wena u ka ku lema muhuma wo, kono mina mu li, na ku konahali, kwanda cwale u nyale musali u sili. Mi ha mu bulela cwalo, ha ki kwatasaa pilu ya mina, ki fahalimu, kuli a nyale yena muuna yo hape mu yo mu zekisa, kuli bo muuna ka ba nyezi musali u sili. Cwale, basali, mu si ke mwa haneha ku tisanga lifapano mwa lapa. Mutu o so pepile ni yena bana, yena, ona bana, kipeto, ke u ipeya joko fa mulala, ibe muuna, ibe musali. Mwana wa ba bulezi bo Ndate Lutangu kuli, mina bo Ndate Mutongoki ko kwa Limulunga mu kupa kuli, cwale na ni ka eza cwañi? A mu ba ise ku bahabo bona. Haiba nji bahabo bona, katulo ya ba ka fa, ha mu i utwisisi hande, kona cwale mu ka ya ku bona bashemi lu itenyene ba ba pepile. Haiba nji ni bona hape ha ba fi kalabo ye utwahala hande, cwale kona mu ka liba kwa kuta. Mwa lifasi mo ha ku na mutu ya sa limi. Inge mwa ba bulelezi bo ndate Lutangu kuli mbali president wa lima. Kono luna, lu bo mañi? Kapa haiba nji mwa tinanga manala a matelele ni liñobyo? Kambe ha mu ci, kambe kwa utwahala, kono mwa ca. Ili ku talusa kuli ki konji ku swala mwa mubu. Cwale, musali muhulu, mu si mwa tisa lindwa ze si na mo li inezi. Mañi ni mañi kacekule wa lima. Mane ba bañwi ba siya misebezi ya bona mwa maboma ona ko kwa Limulunga, kwanu kwa Mongu, ba ya kwa Kaoma ku yo leka mibu, kuli ba pilise batemi mabasi a bona. Ami, cwale mina mu palelwa cwañi? Konji haiba nji mu na ni butuku bo mu kula kuli mu lu patezi, bo muuna mina ba patile, ha ba si ka bulela kuli musalaa ka ki mukuli cwana ni cwana. Cwale haiba nji ha mu kuli, mu na ni ku latelela milao ya muuna mina. Haiba nji ha mu lati kuli, nyala u sili. Kanti ye mina mu tame liputu, mu hane muuna yo, mu zwe mwateni, a bate musali ya lima. Lu itumezi ka bukuswani, shangwe. Ki buitumelo, shangwe. Mi na sepa bo ndate Mutongoki kwa Limulunga mu konile ku utwa likelezo. Mi liñolo la bubeli li bala sina cwana: Ki musihali, bashemi ba ka. Pelaelo ya ka ki ye. Ba ku luna ha ni ba nyala ka silimo sa 2013, ne ba na ni mwana kusili, mi ni na, ni na ni mwana ye ni pepisize ku musali usili. Kono ba ku luna ha ba lati mwanaa ka yo wa ku pepa kusili ku pila mwa lapa ni luna. Ba bulela kuli, haiba mwanaa hao a ka ina mwa lapa mo, kipeto u ni leleke. Cwale ni ka eza cwañi? Kakuli wa bona lu inzi ni yena. Wa ka u inzi ku bo kuku wa hae. Cwale, wa bona ha ni ka mu lelekisa mwa lapa, ni fosize kapa cwañi? Mu ni tuse, ki na ndate Mutongoki kwa Nalolo. Bo ndate Lutangu, ki yeo. Bo ndate Mutongoki kwa Nalolo koo. Liñolo la mina li fitile hande, bo muñoli ba tilo li bala hande, lu li utwile hande. Mu talusa kuli ba ku mina ye ba sa tokwi ki mwanaa mina mwa lapa. Kono bona mwanaa bona u teñi mwa lapa. Cwale, mu ka eza cwañi? Mu bata tuso kwanu kwa Bulozi TV. Zazi le mu nyalana, ne ku na ni litaelo ze ne ba file bashemi, kuli mina bo ndate Mutongoki, mu yo swala hande mabasi a mina a amana ni bona ba ku mina. Hape ni bona ba ku mina ba bulelezwi cwalo, kuli ba to swala hande mabasi a amana ni mina. Ki bashemi bao ko ne mu zo banga. Cwale, taelo ye cwalo yeo, ye ne ba bulezi bashemi, ba ku mina ha ba i lateleli. A mu kute kwateñi ona koo, kwa bashemi koo, mu ba ise, mu yo ambola taba ya mabasi a mina a mwa lapa ye ba sa tokwi. Ni sepa kuli bashemi ba ka yo tilimuka maswe ku yo utwa taba ya mufuta o cwalo, kuli bana ba bona ha ba lati mabasi a ba muunaa bona. Ba ka yo tilimuka. Mi ba ka yo fa likelezo ze tiile. Haiba ba ka hana ku ya kwateni kwa bashemi koo, haiba ba ka hana ku ya kwateni kwa bashemi koo ku yo ambola taba ye, a mu like ku bata ba mina ba tahe kwa lapa la mina ona koo, mu ambolele kwateni ni ba bañwi cwalo be mu bapani ni bona, mu to ambola taba yona ye, ba ka tusa. Niteñi, haiba ba ka hana, ha ku na mo mu kona ku ezeza kwand'a ku ya kwa kuta, kakuli taba ye ya komokisa. Ku hana mwanaa muuna sa fosize ki sikamañi? Baena n'a ka fosa. Wa elezwa mwana yo sa fosize seo. Peto za fela. Mwa zwelapili mwa bupilo bwa mina. Cwale, yeo ki yona kelezo ya Bulozi TV. Lu itumezi shangwe. Lu itumezi hahulu shangwe. Bo ma Kakanda, mina muli. Litaba ze, basali, ne ni ya ku mina basali. Ha lu zibi ko mu li fumananga kapa sikolo se mu si fumana kai. Sikolo se mu sweli ku ituta mwa mandu a mina mo ni bana ba mina. Ka lizazi lale, ha mu eziwa sinawenga, ha mu isiwa sinawenga, ne ku bile ni milao. Mi ni na ni niti ya kuli ku mina kafela sibeli sa mina, ha ku na ya na hanyezi milao ya bashemi ba ne ba mi laela ka nako yale, mu si ka ya kale ku yo ina mu ba babeli. Kakuli muuna yo kambe ku ina a patile mwana yo, hape kambe ki lushwelo. Ki yo a mu tisanga ndaleza. Mu li bati na mwanana yo haiba nji a ka ina mo, na u ni leleke, kapa mwanaa hao a zwe mwateni. Ya lukama taba ye, mina basali, ha lu zibi ze inzi mwa litoho za mina kaceku. Taba fela kikuli yona ha no bulezi yona linzwi leo ka nako yeo kuli, haiba nji kuli mwanana yo a ka ina mwa lapa moo, na u ni leleke. Ki wena ya itelekile kale. No u inzi foo, u itelekile sali wena. Neba kaceku ona le u zwe mwa lapa moo, kakuli ki wena ya itelekile. Mwana yo ka mu yumbela kai? Yena ki mali a mali a hae. U bata kuli a ine kai? Ku bo kuku a hae ba ba otile ndatahe, bo kuku a hae ba katezi ni ku katala. Hape u ba fa mushimbo wa kuli kuti bona ba to uta muikuly'a bo. Wena musali, ka lizazi lale ne ba ku bulezi kuli, we wa babalela mabasi a muuna hao. U utwa litaelo za muuna hao ze ñata-ñata mwa na ba fitile. Cwale wena mabasi o bata ku swala ki afi? A batu ba sili, ku fita kuli u swale mabasi a muuna hao. Haiba nji ki cwalo, muuna yo ha ka leleka mwanaa hao mwa lapa mo, kakuli ki lapa la hae, u ka ikutwa hande? Ona mo u si ke wa ikutwela hande ni yena, kona mwa sa ikutweli hande ku lelekisa mwanaa hae mwa lapa kuli, na mane ona fa mu ni leleke. Cwale kuta ya Bulozi ha i koni ku sinya nako fo ku cwalo foo. Kona ye ku bulela kuli wena u itelekile kale. Haiba nji wa lata, nopa fela tubyana twa hao mwa ndu mo u zamaye, u siye mwana yo ku ndatahe. A pile ni ndatahe, wena ni wena u nope mwanaa hao yo, yo no tile ni yena. Mu ye ku mina, ku fita kuli u kataze mutu. Ha ku na kwa ka mu isa mwanaa hae. Lapa leo la mu konka yena mwanana yo bata ku kasha mwateñi ki lapa la hae. Kono mina basali ki litaba za mu eza busihu ni musihali, haki wena u nosi. Buñata bwa basali kaufela ba eza ona litaba ze cwalo zeo. Sina bo ndate Lutanga ba bulezi kuli haiba nji kuli mwana yo ku na ni za fosize, wa biziwa, wa bulelelwa, ku fita ku mu lelekisa. Cwale, lapa leo ki la mwana yo. Wena u muzamai mwateñi. Cwale, mu siye a ine ni ndatahe. Wena u itelekile kale. Lu itumezi ka bukuswani shangwe. Lu itumezi shangwe, mi haiba mwa buha ka nako ya cwale, mwa kona ku liza, mina mwa kona ku fitisa maikuto a mina fa mañolo a sa balilwe, ao a se ba file likelezo bashemi, le liñwi li zwa kwani kwa Nalolo, mi le liñwi li zwa kwani kwa Limulunga. Mi nombolo ki 0773738114, 0773738114. Mi liñolo le tatama, pa taba ye tatama ki yeo. Ni musali wa lilimo ze 30, 30, mi ni nyezwi ku muuna wa lilimo ze 40, 40, lu na ni bana ba balalu. Kwa makalelo a linyalo la luna, ne lu pila hande, bakuluna ne ba eza lika kaufela. Cwale butata bu kalile lilimo ze peli ze felile ze. Bo munaka ba eza kuli ba sa hola fela masheleñi a bona, kipeto ha ba sa ina fa ndu, ba ishangula ba yo pila ku nyazi. Ha ku na ze ba leka nihaiba mulola wa ku tapa wa pala. Mushimbo kaufela se li na musali ku satalala mwa tupisinisi ku bonela banana za ku ca. Bakuluna bona ki bo muluti. Ni ka eza cwañi? Kana ni ye fela kwa kuta kuli ni yo lukuluha kapa cwañi? Ki na ma Mutongoki mwa Mungu. Yo kezelani. Bo ma Mutongoki mwa Mungu shangwe. Butata bo bu mi kenezi bo, mu si ke mwa bu buluka, mu bu ise kwa bahulwani ba bona, bo malumaa bo, bo kuku ba bona haiba ba teñi. Ba yo ambola fa taba fa, ili kuli mu be ni sikuka hande. Ba bo muluti ba ba eza kuli ha ba hola kipeto ba yo ina ku nyazi ya bona. Ke mu mu ziba yo nyazi ya bona. Haiba mu sa ba isi kwa bana ba habo bona kuli mu ambole fa taba fa ni ba habo mina, mu ka nyanda ona cwalo. Cwale bunde ki ku ba bizeza bana ba habo bona ku to amboliwa taba ye. Peto mu ka bona kuli bupilo bu ka cinca. Taba ya ku matelanga kwa likuta ki ye nde, kono ha ki ye nde, kakuli ba bañwi ba yanga kwa likuta inge ba sa latana luli. Kono cwale kwale ba yo ba kauhanya, bona ba sa latana. Hape konji ku kutisana. Cwale manyalo a cwalo a ku kutisananga ha ki a mande. Bunde ki ku elezwa, peto mwa zwelapili mwa linyalo la mina la pili ona leo. Kona bunde. Isiñi ku matela kwa kuta, batili. Ha mu matela kwa kuta, bashemi bona ha ba zibi. Ha ba zibi se siñwi kuli mwanaa luna u na ni pilaelo. Mina mu ya kwa kuta. Ha mu yo zwa kwateñi ke mu ka wana, mu to utwa puzo ya kuli, "Cwale ha ne mu si ka taha kwanu ku luna kiñi, kuli lu to ambola taba ye?" Kono mina mu matela kwa kuta. Ha mu si ka eza hande. Foo cwale bashemi ba bilaela kuli mu ba tulisize taba ye ne ba swanela ku ambola kapa ku felisa kwanu kwa hae. Te mina mu isa kwa mulao, mane ki bale ba ezo mi kauhanya. Ni bashemi ha ba ikutwi ku taba, batili. Cwale bunde pili i kalele kwanu kwa hae. Mo mu ka utwela kaufela. Haiba ha mu utwi hande, ha i mi tabisi katulo ya bashemi, kona mu ka zwelapili. Eeni shangwe, kona kelezo ya Mulozi TV kwanu. Shangwe. Shangwe, shangwe. Ne lu swanela ku ikumusa hahulu, kakuli lu na ni sipangaliko se sinde se si paka Bulozi mane ni ku ya kwa manaha a sili. Ndate Mutongoki. Kuti ki muluti? Eni, wa muuna. Ba bana ki U muluti. Musali yena na sa eza kwanda a tupisinisi, ha si ka ya ko kwa makilasi kuli ni yena a to ipumana kuli ki muluti. Ha ba ezangi cwalo. U situhu, u na ni lunya, u nyandisa mabasi a hao mane ni mwanaa batu. Ha u ka bona kuli tusheñi tu felile, wa kuta kwale, ko sa siyangi mali. U to mu shemba-shemba fa mazazi a mabeli musali. Ha u ka hola pyo, u ile. Bana ba ci, kwanda musali ku tundana. Ha u ezi hande, u na ni lunya. Bana bao ki bana ba hao, ba li kwa mutu ba sa ku kupi kuli, "Luna lu bata ku pepiwa ku wena mukete," batili. Kono ki wena ya ba batile mane ba tile mwa sibaka. Mulimu u ku fa mpo ye nde ye cwalo yeo, wena wa i kasha-kasha. Yo libelezi ya kona ku kutela bana ba hao ki mañi? Mu si ke mwa ziyezanga ni bashemi ba mina ku ba fa mishimbo ye ba sa lukani ku lwala. Wena ha u inzi foo, ha u ka mo lu utwela musali ka mwa bulelela kuli kuti na ni lekisanga fela ni tuloho, tutomato, tukama, tupisinisi twa kona ku lekisa. Kono mali kaufela a ya ku yo nyazi. Wani kile u kataza musali yo, na beleka zeo, kile u mu fa butata mwa sifuba. Na na shwa mabote a ku belekela banana ba kuli ba ce. Muuna ka mali kaufela u iseza yo nyazi, ko ku si na mwana. Neba ku swaba u swabe fo u inzi fo ha banji wa utwa. Ko ku si na mwana. Bana ba hao wa ba nga wa ba pumbeka. Kono mwana, koo ha ku na, bakeñisa kuli kuti ku na ni musali yo wa nyazi. Mu si ke mwa luzanga boko bwa mina mo bu swanela ku zamaela, kakuli musali u lu bulezi kwa makalelo mu inzi hande. Cwale u cinciswa ki sikamañi? Cwale musali yo wa ambala kuli ki musalaa hao, nji haki musalaa hao, bana bao ki ba hao, nji haki ba hao. A wezi hande. Mi kuta ya Bulozi mwe ku eleza cwana. U ine fafasi u nahane fateñi. Kapa u yo buza bahabo wena kuli, kuti na fosa na ni nganga mali ku isanga ku nyazi. Musalaa hao a ziba kuli bo muuna ka ba na ni nyazi. Tushenyi kwa tuko fela hape wa kuta. U to kolomona hape. Ki lunya lo lutuna hahulu, u na ni lunya lo lutuna hahulu. Bana ba bo nyandisa bao ki bana ba Mulimu. Cwale wena muuna tuwe, bupilo bwa hao haki bo bunde, bu maswe. U cince ha banji wa utwisisa fa fo lu inzi fa. Kapa ha banji ha utwisisi, buza puzo. Neba u ka ya kwa kuta, kuta i ka yo fumana kuli mulatu ki wa hao. A wezi hande. Bana bao u ba feza ku ca. Muuso ni ona wa bulela ona cwalo kuli maata kaufela a bana a inzi mwa lizoho la muuna. Wena u hapeleza kuli musali yo a fetuhe ku ba muuna kacenu. Cwale bupilo bwa hao bu maswe hahulu, u na ni lunya. Ka bukuswani, lu boni fela kuli u mufokoli. Ha banji u nyezi bucwala, nyala bucwala, ku fita kuli u kataze musali yo ni limbututu zeo. Lu itumezi hahulu ku muuna yo ya na ni lunya ni situhu. Ki buitumelo, shangwe. Nombolo ki 0773738114, 0773738114, mi mu sweli ku buha tukiso ya Kuta ya fa Moya mwa lizazi la kacenu. Mi ni inzi ni bashemi bo Maaka Kanda, hamohocwalo ni bo Ndate Lutangu. Mi liñolo le li tatama li bala sina cwana. Ki musihali bashemi ba ka fa Kuta fa Moya, ni muuna ya sa hulile, mi se ni na ni lilimo ze 20 mwa linyalo ni bo musalaa ka. Lu na ni mabasi hamoho, ili bana ba ketalizoho. Wa pili sa na ni lilimo ze 19. Butata ki bo, bo musalaa ka ba ni tima liswanelo za ka za kwa miseme. Nako kaufela mo ni ka batela ku kopana ni bona, ba ni fa ma excuse ya kuli, mawe, ba opa toho, toho ha i ka fola, ba li ba katezi, ku zwa fateni, ba li ba inzi kwa mwila. Mi muinelo wo u zwezipili fa nako ye telele ye kwana silimo. Ni lemuha kuli mwendi ku na ni ko ba yanga ku yo fumana tuso, nihaike kuli ni akaleza fela kakuli ha ni na hande bupaki. Cwale, ha ni ka ya kwande, ni na, ku yo tusela kwateni, ni ka fosa kapa cwañi? Ni kupa kelezo ku mina bashemi, ki na Ndate Mutongoki. Ha si ka bulela kuli ba ñolela kai. Maaka Kanda, mu iselwe. Ki bo Ndate Lutangu ba ba ka li sebeza litaba ze kaufela zona kacenu. Ba mi file mushimbo wa lena. Eeni. Na sepa liñolo li utwahalile. Baana bahulu ba pilaelo ya bona ya utwahala. I utwahalile. Hahulu. Ee, ne ba tongoka kwa miseme koo. Ee. Nako kaufela ha ba bata kuli ba zwisane bulutu. Hahulu. Ba basali ba ba fa excuse ye ba ka ba fa. Ba li cucu. Ee, ni fa ki bakuli, fa ba izi ku kai koo, fa mwa toho. Kona ze ba sweli ku fiwa. Litaba ze cwana ze, ha ku na ya sa kuli. Kona ha ki ku swalelela kuli mane silimo ki seo sa fela. Hape ni bona bo Ndate Mutongoki ba li ha ba ka ya kwande ku yo fumana lituso, kana ba fosa nji? Kalabo ki kuli ba fosa. Hao. Eeni, ki kuli ba fosa. Ze cwana ha li swaneli ku ba isa kwa tuko, bati. Kono se ba swanela ku eza ki ku biza bahulwani ba bona, bafumahali ba bona, ba ambola taba ye. Ba ka ba tusa, kakuli ha ku piliwi cwalo, batili. Eeni. Ha mu inzi mwa ndu, mu swanela ku sepana kaufela mina. Ne kenge ba baana hape ni bona ba bulela kuli mwendi ba fumani kwa tuko, kono ba nuha fela. Ba nuha, ba kalela fela. Eeni. Bakeñisa mikwa ye ba eza ba ku bona. Cwale ba hupula fela kuli ku na ni mutu. Eeni. Kaufela zeo ki mafosisa a tiswa ki ba basali, kuli muuna a nahane cwalo. Eeni. Cwale ka taba ka, ba ka ise kwa bahulwani ba bona, bo malumaa bo, bo mañi ba bona, ba ka ba tusa fateñi. Ba ka bulela bao bo mulamu bao kuli, "Aa, bupilo bo bu cwana bo, ha ki bo bunde. Ki mina mu tisanga mifilifili mwa malapa." Ha mu utwi ba baana se ba li, "Mwendi ni kute kwa tuko. Ha ni ka kuta kwa tuko, na fosa nji?" Cwale ha ili kuta ye ya Bulozi TV ya ba hanela kuli, "Mu sa kuta fela kwa tuko, mwa fosa." Taba ye i ambolwe fela, i ka fela. Ba ka zwa mwa mukwa o cwana wo, o ba eza bo mulamu. Ha ba ezi hande. Kwa mulaho ne mu pila hande. Ku to fita silimo se, se ku na ni mabambu. Bati, ba ye fela ona ko, ko lu bulela. Ba ka yo eleza, ku ka pilwa hande. Konji haiba ku ka yo pala, ha mu taha kwa ndu hape isali mukwa o swana. Likuta za mulao li teñi. Eeni, zona li ka yo eleza mo li ka yo eleleza koo. Eeni, shangwe, kona maikuto a kuta ya Bulozi TV. Hahulu shangwe. Eeni, shangwe. Shangwe. Lwa itumela, basali, bo ka shandula. Basali, basali, basali. Sina ha se mu bona siyemo sa ka fo ni fita kuli se ni mutu yo muhulu, ni mucembele. Luna no lu sa li ezi, ndate Lutangu ki a bulela kale kwale. Mina zeo mu li fumani kai? Mwa lu lyahakisa. Mane ha lu inzi fa, se ba lu opela ni mwa lipina kuti, mwendi lu palelwa ku mi laelelanga mwa likenge. Musali ya laezwi kaufela ya na ni ngana. Taluso ya linyalo haiba nji ha mu i zibi, mina basizana ba kacenu le, ni mi taluseze yona hande kuli linyalo kiñi. Bo ndate Lutangu ba kangakangile, mane ni komokile. Eeni. Linyalo. Sina mu li bona kuli li simuluha ona mwa simu yale ya Edeni, konji ya sa bali Bibele, ki yena ya sa zibi cwalo. Ne ba ka nana ka kainyani, ka ka bulela kuli bo Adama ni Eva ne ba inzi mwa simu mwale. Taba ki kuli linyalo se li talusa, ba bulela kuli bale ba nyalanile. Kikuli mibili ye mibeli yeo i ka kopana ku ba mubili u li muñwi. Yo u ka siya bashemi ba hae, ni yale u ka siya bashemi ba hae, ni ku to ba mubili u li muñwi. Cwale mu lukanela ku zamaela kaufela ku za bupilo. Linyalo ka bukuswani, ha lu kuta ku ya ka likuta, kakuli luna ne lu inzi mwa likuta, mi lu sebelize litaba ze ñata-ñata. Linyalo ki ku kopana hamoho, kapa kwa miseme, ko mu ziba kacenu. Ki ku kopana hamoho. Muuna yo ha bilaela na lumelana ni yena. Mane no mu bona luna bana ba basizana, konji mina basizana ba kacenu ba ba na ni butanya, buhule bo buñata-ñata. Luna bana ba basizana lu iketile, no ka ina ni ya sunda mutumbi kuli ha u na so nahana. Cwale bana ba bashimani ba buyela mo ni utwelanga. Ha lu zibi nji na pumana ka ku ba mucembele. Cwale kuli u panishe mutu, na yo ku ngelañi? Cwale wa mu panisha. Wa mu ziyeza. One, linyalo kona taba yo ya kwa museme. U mu fe liswanelo za hae kaufela mwa latela. Isiñi kuli kacenu fa na ikulisa, kacenu fa na eza cwani. Muuna hao mane u na ni ku ziba kuli kacenu bo musalaa ka ba ile kwande. Ni si ke na ba nyamatala. Kono mina, na ka fela mpumisa ku inile kwande ni ko mu si na ku ya kwande. Na kula mwa toho. Na kula kakai? Aa, zeo nya. Ki lipapali zeo. Muuna yo ha bilaela luli, wa ikutwa bumaswe. Mi ha bulela kuli mwendi bo musalaa ka bona ku na ni ba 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 punyuhisa ko kwande, ze ba sweli ku eza ma tricks a cwana. Luna basali, ha lu kulangi mikulelo ya mina. Luna basali wa kona ku ina, u itulezi. Mane muuna yena a ka to ku shangumuna, u sa hana. Cwale mina nya, bana ba bashimani. Cwale ona mo ba bulelezi bo ndate Lutangu kuli mu ise taba ye kwa bashemi, ku bo kuku a mina, bo malume ba mina, bo sikamani ba mina, i talimiwe pili. U si ke wa lika kuli, "Kanti musalaa ka fa ni tima muselo o munde o, ni na ni zwele fande ni yo bata muselo o ku mutusi." Yeo nya ki mbamba. Kakuli u si ke wa likanyisa sibofu kuli si yo wela mwa musima, ni wena wa likanyisa kuli, "Mwena mwa ezeza musalaa ka, ni na na eza cwalo." Kaufela mina mu fetoha ku ba libofu, mu yo wela mwa musima, kaufela mina mwa wela mwa musima. Kwa batu ba babeli, ku na ni a li muñwi ya fosanga, yo muñwi ha fosi. Cwale wena musali tuo ko lu utwela kaufela. Ku zwa kacenu le u itaye kuli u si ke wa tima muuna nto yeo ye lukisizwe kale ki bo kukwa bo kukwa hao. Ki mulatu o mutuna hahulu zeo. Ha ku zekiswa kwa mulaho kwale ne ba fanga milatu. Wa hana ku lobala ni na. Ya, ya ko musha. Ba inata ko, bashemi ba hao. Bakeñisa bukuba bo bo panga bo. Ku bo ndataho ku na ni buhobe ni busunso ni mulola ni lizwai. Kiñi ha u siile lapa la bo ndataho ni ku ya mwa lapa la mutu u sili? Za bata kwateni ki zona ona zo za kuli mu lobale ni yena, mina banana tuni mu ka lwesa litaba ze swalakani ku bulela. Cwalo wa mu foseza. Muuna-muhulu, a mu bonane ni bashemi ba yena musali yo. Lika kaufela ha sa mu fitile mwale ni mwale kwa bashemi, ku bo mañi, I mean, ku ba ba lisomo la mina. Ha sa mu fitile kwateni kaufela, bona ba lisomo la mina ba ka nanula taba ye kuli, a mu utwe mwanaa luna sa eza kafa. Mi ni bona bashemi ba ka komoka. Lionda bona ba inzi ni zona. Kono wena ku lobala ni muuna yo wa hana. Cwale, ha ku ka pala kuli ha lati ku cinca, kona cwale u ka bulela kuli, "Kono na kaleza fela. Ha ki sa kuli na ziba kuli ba na ni nyazi." Mutu a panga yana mapicu-picu ao kona ku talusa kuli u na ni nyazi kwa yo ishumisezanga bulutu, kakuli basali ba kaceku ni bona kacenu sa ba swana inge mina bana ba bashimani. Cwale, ha ka pala kwa bashemi ba hae, mwa likelezo mwani, a banji li sa zwelapili, a mu ye kwa kuta. Mane ha i na ku yo liyeha kuta. Ki mina basali ba ba sweli ku tisa likauhano ze ñata-ñata mwa mandu. Hape mu butali hahulu mwa hanu, bashimani ba zizilika. Mane wa kona ku yo wina taba fo no sa lukani ku wina. Cwale, a mu fe Sizale sa Sizale. Muuna yo u izo kondela kuli u lobalange ni yena, isiñi zo zo eza cwalo. Lu itumezi muñaka, mina basali ya si ka utwa konji wa sikuto. Batili lu itumezi shangwe. Ki buitumelo, mu sweli ku buha tukiso ya Kuta ya fa Moya, mi ki ni kambota shangwe ni bashemi sina mu ikutwela kuli likelezo li sweza ta ku mina sicaba, mi ki buitumelo, mi ka nako ya cwalo ni mina haiba mu na ni puzo kapa maikuto mu bata ku fitisa, mu lukuluhile ku lu lizeza fa 0773 738114. Mi liñolo le li ka libola ka mwendi kwa i li ka kwala ngoma ya luna kacenu ki liñolo le li bala sina cwana. Ni musali ya nyezwi, mi bo muunaka ne ba ni lata hahulu kwa makalelo a linyalo la luna. Ne ba ni babalela sina mukwae, mi ne ku si na nihaiba lizazi li liñwi fo ne ba kile ba ni nata. Lu na ni bana ba balalu. Kono ba bulela kuli, okay, lu like ku amuhela kwateni ba. Ki musihali shangwe. Hello, ki fa Bulozi TV. Ki luna ba, ba cwañi sha? Bulozi TV, mu cwañi? Ki luna ba sha, ba cwañi bona? Bati ki luna ba. Eni shangwe. Shangwe, sa pili ni lumelisa mina ba ba bakanya lisimbi zeo. Ki buitumelo. Lu ambola ni bo mañi sha? Ki na Mwimbana Mushe. Hahulu. Shangwe, ni lizeza kwa Lealui. Lu itumezi bo Mwimbana. Shangwe, sa pili ni itumela ku bashemi ba ka bao, ki bashemi ba ba ni hulisize. Mi lu ituta ze ñata ku bona, ku zwa kwa bwanana, lu itutile ze ñata ku bona inge ba lu eleza. Shangwe, kwa kuli, lu itumela hahulu kwa likelezo ze lu sweli ku utwa. Hahulu. Mane hape lu ituta ze ñata ku bona, kakuli mwa liluko mo ba inzi kona mo ni inzi, bona bashemi bao kona ba ba lu file misebezi, mane ni bo mamakakanda cwalo. Za lu ituta ze ñata ku bona, ya ba siile mwa ministry. Ba sa zwelapili ku lu luta ze ñata, ba lumele hande mi ba sebeze hande. Lu itumezi. Lu itumezi tate. Shangwe. Mushe kwa Lealui. Mwana bo Nyandi. Okay, liti lu itumezi shangwe bo muyumbana na mushi ko kwa Lialui. Ni mina ko mu lu buhela kaufela, mu lukuluhile ku lizeza fa 0773 738114, 0773 738114. Mi mu fitisa maikuto, mwa kona ni mina ku fitisa likelezo za mina fa mañolo a balilwe, kapa mwendi mu na ni puzo fo mu si ka utwisisa. Ki yona nako na ye, shangwe. Ne ba itumela fela ku utwa kuli mu ba lutile musebezi o mutuna. Bati lu itumezi. Bati ki niti mane. Lwa ba ziba. Mu ba ziba. Ki bana hahulu. Ni bo ndata bona ne ba li teñi mwa liluko mo. Ki buitumelo, shangwe. Ki buitumelo. Mi ni kute kwa liñolo la luna, ni ka li kutela hape kuli, ni musali ya nyezwi, mi bo muna ka ne ba ni lata hahulu kwa makalelo a linyalo la luna. Ne ba ni babalela sina mukwae, mi ne ku si na nihaiba lizazi fo ne ba kile ba ni nata. Lu na ni bana ba balalu, kono ba bulela kuli wa bona ki a li mumu fela, kakuli ba babeli ha ba si ka ba swana. Mi kacwalo, ni natiwa nako ni nako mo ba tela kwa ndu inge ba kozwi. Bashemi ba konile ku ba eleza, mi nako ye ba elezwanga ba sepisanga ku cinca, kono hasamulaho wa mazazi a ku bala hape ba kutela kwa mikwa ya bona. Bo muna ka na ba lata. Kono ke ni katala ni bupilo bwa bona bwa ku ni titika. Ni ka eza cwañi? Kakuli ni palelwa hape, ni palelwa ku ba siya bakeñisa bana ba ka. Ki niti, musali. Bati ba lumelelana ni bona. Hahulu. Na ba ti ku siya mabasi a bona. Cwale ba zwelepili ku natiwa. Bunde bo bu li teñi. Ha ba zwele kwa bahulwani ba bona. Ba yo ambola taba ye, ne kenge ne se ba i ambozi. Ba ye fela, kuli taba yale ha i si ka fela. Ba si ke ba kekuluha ku ya kwa kuta straight, bati, kono ba fite kwateñi, ba yo bona kuli taba yani ye ne mu to lu tusa fa, i sa zwelapili. Ba ka ba biza, ba ka to ikalabela. Cwale, mo ku ka bela kaufela, haiba ba hana ku utwisisa, ba ye cwale kwa kuta. Ee, ni shangwe. Ni sepa kuli fa bo munamuhulu ba ka saba. Ee, ni kakuli ba ka lemuha kuli fa taba ke i ba mwa butata, ke ni ba mwa butata. Ba ka saba, ba ka yo tuhela mikwa yani kaufela, ba ka yo ba eleza. Ee, ni shangwe. Kona kelezo ya kuta ya Mungu ya Bulozi TV. Hahulu. Ba si ka taha kale mwendi bo musali muhulu. Aba ba, taba ya kikuli aba bana ba bona ba si ka ba swana. Oh, ha ba si ka ba swana. Kana kikuli mwana kafa sina ku swana ndatahe? Batili. Alola yo. Batili. Mwana ha koni ku swana ndata, kaufela bana ba swane fela bo ndata bona. Batili. Ba bañwi mu ka fumana kuli sifateho sa hae u swana ni ndatahe yo munyinyani, kapa u swana ni bo kuku wa hae. Cwalo, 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 cwalo. Eeni, haki kuli mwana kaufela ya ka pepwa konji a swane ni bo ndatahe. Bati, u na ni ku swana ku bo mahe, u na ni ku swana ku bo ndatahe. Eeni, ki batu ba ba eza kuli ha ba yo mwa lapa moo, kono ba swana ni bona. Mane ba bañwi ba timezi, ba li, "Mutu yo na swanile bo kuku wa hae yo." Bale ba ba timezi. Cwale mukwa o cwalo wo wa kuli ha ba yo zwa koo, peto ba to nata basali, kona mukwa o fosahalile cwale wo, haki o munde. Ha ba tuhele mukwa o cwalo, bao bo ndate Mutongoki, kakuli li ka ba kenya mwa butata. Ha lu izi fa ku na ni kuta ye yahilwe yani, ya ba ba nyezi ku lwana. Ba ka ba swala. Cwale luna lu eleza kuli taba ye ba ise kwa bashemi, kapa bo malumabo, bo mañi ba bona, ba yo i ambola. I yo fela. Cwale kuli i ye kwa kuta, ba yo kena mwateñi. Eni shangwe. Shangwe. Mane a ka li ye ka track, nto, fast track court. Apo. Ba ba tama mane mwa nako ni mulao, ne ba bona ba mani yo. Mapokola ba kona ku mi tama ne ba bona nako ye ba andisize ku nata mutu. Mo ba bulezi bo ndate Lutangu, kuli ha ku utwahalisi hande kuli bana kaufela ba hoze fela ndat'a bona, batili. Fo konji haiba nji mina, mu nga kuli mina mu na ni ngana ye tuna ku fita Mulimu. Ku fita Mulimu. Mulimu ha lukisize cwalo kikuli yena wa ziba kuli mutu yo u lukanela ku hoza mukowa wale, u lukanela ku hoza mukowa wale, u lukanela ku eza cwana. Mane ne ba ba sa swani lifateho, kono ne ba manzwi. Mwa utwa kuli yale ha bulela inge kona linzwi la yale. Kono mina mu li na ku bumula. Kakuli na mwana ye ni bona kuli ki mwana ka fela ki a li mumu. Hape ha lu zibi nji ki mweli nji ki ngomba. Eeni, cwale taba ye mu itokolomohe muuna muhulu. Ha mu siye mangana a bucwala ao mu itusisa, kakuli ki mangana a bucwala, ka cipembe, ka mumbole, ki kona ka ka mi zamaisa. Kono musali u lumbile kuli ha ne lu nyalana, mane ne ba ni nga kuli inge ni mukwae. Ni mina ha ku na bo mu cungutile kuli musali yo amba ye hape ye. Ha ku na bo lu utwile kuli ne mu izo bilaela kwa bana ba habo yena musali kapa kwa bana ba habo mina kuli musali yo u ina ya ku ni fa bana ba sili. Fokuñwi mina mwa kona ku ba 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 brown, kapa cwani mo, ba ba fubelu, mu yo pepa mwana yo munsu ya li bwi. Mwa lusika ne ku na ni mwana yo munsu, ne ku na ni mwana habo mina yo munsu. Wa kona ku hozisa mwana yo, yo mbule ya kuli na ha ni sepi kuli bana ba babeli ba ki ba ka. Cwale, ao ki mangana a bucwala, kona se si tisa kuli mu tise lindwa ze cwalo, mane mu to fita ni fa kuli mu natange musali yo. Kono mu mamele, mu sa mu nata fela ku mu holofaza ba ka mi tama. Cwale, mina baana tuni ba ba nyezi basali ba bo mu inela ku nata busihu ni musihali, mane bashemi ba bona ba lukile hahulu, kambe mwendi taba ye i felile kale. Cwale, mu kute kwa bashemi, mu si ke mwa ezanga kuli, ha mu taha kwa sinawenga kwa nto mañi, mwa eza include mwateñi bashemi ba mina. Kono ha mu ka taha kwa lilata kwa likamani za mina zeo, bashemi mwa ba libala, mu matela kwa likuta. Eeni, kuta ki mushemi. Kono sika kaufela si kalelanga kwa hae, kona si ya cwale mwa sicaba. Cwale ha mu hupulange kuli bashemi ba ba lu pepile taba ye ba lukanela ku i utwa. Haiba nji kuli ki ya muila, bo malume a mina, bo kuku a mina, ba swanela ku ziba litaba zeo, kakuli ki ba lisomo lwa mina. Eeni, bo ndat'a bona basali. Eeni, ki ba lisomo la mina. Cwale mu si ke mwa ezanga kuli bashemi bale mu ba buluka kwatuko. Mina mu li luna lu ya fela kwa likuta. Peto za mina ha li kondi. Kono wena muuna tuwe, kambe ki na, kambe kacenu ona le wa tuhela bucwala, bucwala bo bu ku isa ku sili, bu ka ku satalisa hahulu. Wa ziba kuli ku hana mwana ki nto ye tuna hahulu. Mane ba kona ku ku tamela fateñi. Cwale, bana bao kaufela bona ki bana ba hao, kakuli ha ku na fo ne u bilaezi kuli musali yo ni mu sweli ni muuna, u ni fa bana ba sibaka. Cwale u tuhele ku puputa mwana batu yo. Ka bukuswani, lwa yemela ona fo. Kono haiba nji ha u cinci, u bize bana ba habo wena, wena musali tuwe. Ba mu zekise muuna yo. Haiba nji ha i kwateñi, mu ise kwa mulao, lu bone nji u ka feza ne ba 10 minutes ba si ka mu tama kale. Lu itumezi, muñ'a ka. Lu itumezi hahulu, shangwe. Na sepa likelezo li utwalile, mi haiba ku na ni fo mu si ka utwisisa, mu sa hakanyeha, mwa kona ku liza fa 0773738114, sina mo ba konile ku lizeza bo Muyumbana na Mushi kwanu kwa Lealui. Mañolo kona a lu konile ku amuhela mwa lizazi la kacenu. Ati lu itumezi shangwe. Shangwe, mwendi ku na ni fela, mwendi ku taleleza, ha tenze mu kona ku taleleza lu nze lu feza cwalo. U mu kale kwa bwende zolta. Ambo kale. Aha, na ka ku ba musali. Hahulu. Luna basali, ki luna lu sinya malapa a luna. Ndu ku konda ki wena musali, ku iswala ka mazoho a mabeli, mane ba ku beya ni libizo la kuli ki wena malubasi. Luna basali, ndu ku sinyeha ki luna basali. U sa bona, sorry, u sa bona fela ka taba ka kainyani ka taha mwa lapa. Batisisa wena musali, kanti bo muuna ka, oh, ki yena nyazi ya bona yale. U zibise bahabo muuna. Basali ba bihe litaba ku bahabo muuna. Baana ba bihe litaba ku bahabo musali. Mu si ke mwa libala bashemi kuli ba mi eleze. Ku bunolo hahulu ku mi eleza. Ha mu ka ina fela kuli batili bale, si ki bona ba ba pepile, ha ni koni ku ba bulelela litaba za matapa. Yela, ki ba bañata hahulu. Balikani, kapa bo simañi-mañi, ne ba ku luma fela mulikani kuli u utwe ze ezahala mwa lapa la ka, u yo bulelela bashemi ba ka cwana ni cwana ni cwana ni cwana ni cwana. Bona bashemi bale, sa ba ka eza, ba ka ina fafasi ni ku nahana kuli mwana musali yo, ha sa yo biza batu kuli ba to eza nto mañi cwana, kona kuli u ziyelehile, u ti lu mu tuse. Ibe cwale, bona bashemi ba ba baliwa kuli ki ba lisomo la mina, ba kena mwateñi. Haiba inzi ku pala, cwale i ya ku bona bo sipepa mina. I yo fita. Ha i ka yo fita, inzi i sa pala, mu ya kwa likuta. Kwa likuta ha ku na kuli mwendi u potolohe taba cwana. Na ba ni lwahile, na ba ku bulela kuli litapa mañi, li be le lituna, li mane konji u li bulele mwa kuta. Ha lu mi bulela taba ze ki zo lu ezize. Cwale batu ba Mulimu, a mu tiise, mu swale malapa a mina, mane niheba naha i eza rekodi kuli luna, manyalo a luna a sinyeha hahulu. Cwale mina ba ba itimile, ba ba sa boni mu li, batili mane ba likuta, eni, ba lata hahulu kwateñi basali, kakuli basali ki bona ba ba inela ku pakelwa busihu ni musihali. Nebi fa Kuta ya Moya ye ya fa Bulozi TV. Ha ni sepisi kuli lwa kona ku bulela kuli, eni mina baana mu zwelepili mu pange linyawe, kipeto basali ba mina ya ka lata wa funduka wa ya. Batili, kuta i cekanga bumaswe bwa mutu yale bwa ezize. Kona mu bonanga kuli fokumu haiba inzi ba yo atola taba kuli, a mu ye mu yo ikabela libyana za mina, kapa wena muuna ha ku na so ka fumana, ki ku bona bumaswe bwa hao. Cwale, batu ba Mulimu, zo mu nyandisa kwateñi ki limbututu zeo ze siyo ku mina. Mu zibise bashemi ba mina ba zibe litaba ze, kuli sifosi ki mañi. No lu ezize taba ye mu fa, yene ya na bulela musali cwana kuli, cwale na fa bo muuna ka ba ishanguzi. Na fa ni bulaye yo girlfriend wa bona kapa cwañi. No lu ezize kwa mulaho kwale. Ya ku file maata kuli u bulaye mwana mutu ki mañi? Sifosi fo ki muuna ya ezize musali yale. Ki kaho a ba ezize kuli, no, marriage interference ye, lwa i kumula luna ba muso, i zwe kwateñi. Kakuli yena musali yale na batilwe inge wena mo ti yo batelwa. Sifosi ki muuna. Cwale mina basali, a mu kondise malapa a mina. Namba ya ba manyalo mwa sinyela ki ye tuna hahulu. Cwale, na sepa kona kelezo yeo, haiba inzi mu ka i latelela, mu ka bona kuli nto mañi. Mulyani ki kuli, muuna a kuteke musalaa hae, ni musali a kuteke muunaa hae. Peto mwa bona kuli mwa pilisana hande. Ni bana ba lukuluha ba inzi mwa lapa ni mina. Cwale mu sa fita fela ku lwana, ku eza lika manzale-nzale, ni tona tu ka ishonda ona cwana kuli mu bone ze ba eza bo ma ni bo ndate. Se tu saba ndataa tona. Cwale lwa itumela. Bale ba ba toya bana ba bana ba bona, kapa ku toya makwenyani, kapa ku toya, eni, bahabo muuna. Ha mu ezi hande ni mina. U be fo, u sa bi fo, kambe si yena mushemi yale ku pepa mwana yo, kambe ni wena u susumi. Cwale mu kuteke bashemi ba mina. Likelezo lwa fa luli mwa likenge, kapa mwa ku isa linawenga, kono mina mu li siyanga ona fale fa museme. Isibiyo ki bya kale. Kono ku talusa kuli ha mu na ngana. Butata bu yo taha hape, kona u ka li, mawe, na ni ka eza cwañi? U eze cwañi ku yena ya li kalile? Lu itumezi, muñaka. Lu itumezi, shangwe. Bo Ndate Lutangu, mwendi likelezo za mafelelezo ha lu kwala. Batili, na ni ka ambola fela ka bukuswani, kakuli ze ba bulezi fa bo Ma Kakanda ki ze tuna. Ba fita-fitile kaufela mwa litaba. Cwale na se ni ba lakaleza fela ba ba lu teeleza, ni ba lakaleza bunde ha ba amuhela likelezo ze, ze ba bulezi fa. Cwale lu ba lakaleza bunde kuli ba pile hande. Lu itumezi. Lu itumezi hahulu, shangwe. Mu lu ñolele hahulu, lwa tabela. Hahulu. Ee. Batili, lu fitile kwa mafelelezo a tukiso ya kacenu, ili yona tukiso ya Kuta fa Moya, mi ne mu lu buha hande-nde fa mazimumwangala a Bulozi fa TopStar, ne mu lu buha fa mpwito ya 120, ili mwa Mungu ona mo, mwa Limulunga, mwa Kalabo, mwa Sinanga, Lusaka, Chongwe, Chilanga ni Lufunsa. Mane ne mu lu buha hape ni fa likepe la luna la Facebook, lona la Bulozi TV, mi buitumelo bo butuna bu ye ku mina ba ba ñozi mañolo mwa lizazi la kacenu, ni mina ba ba konile ku liza. Lwa itumela ku mina bo Muyumbana Mushi ko kwa Lialui, ni mina be ne ba buha kaufela. Ni mina ba sweli ba zwelapili ku lu ñolela, mi sina ha mu utwile kupo, a mu zwelepili ku lu ñolela, kuli tukiso ye ku zwelapili ki ku amuhela mañolo. Ha lu sa amuheli mañolo, ni tukiso ye ha i na ku ba teñi. Cwale lwa itumela, mi lu mi lakaleza kozo fapilaa bashemi bo Ma Kakanda ni bo Ndate Lutangu, hamohocwalo ni ba ba lu swalelezi kwa lisipi fa busefa ni bo Phiri. Ki buitumelo. Lu ka kopana hape viki ye taha, kono la Sunda mu bone kuli ka nako ya musihali mwa buha tukiso ye hape, ili kuli hape ku na ni fo ne mu si ka utwa, mu kone ku utwisisa. Mi lu ka kopana viki ye taha Labutanu ka nako ya 14:45 hours. Lu itumezi, ha mu zwelepili ku buha ze tatama fa mazimumwangala a Bulozi ao lu ikumusa ka ona. Ki musihali. Lu itumezi bo muñoli, mi lu ka mi biza cwañi? Kuta i yeme, mwa kona ku ina. Silence in court.